Uănh ta kalơ nây. Ơ huêng gâp tâm rnê hŏm ma Brah Yêhôva. Lĕ ndơ gŭ tâm gâp mpơl hŏm tâm rnê ma amoh păng. Ơ huêng gâp tâm rnê hŏm ma Brah Yêhôva, lơi kuêl ôh du ntil nau ueh păng ăn. Yor lah păng yơh yô̆ an lĕ nau mhĭk gâp. Ƀư brah lĕ nau ji kuet gâp. Tâm rklaih nau rêh gâp tă bơh ntŭk roh rai. Sŏk nau yô̆ jêh ri nau rŏng ƀư jêh đon hađăch ăn ma gâp. Păng ăn bâr gâp sa âk ndơ kah, gay ăn n'hâm san gâp dơi katang nâm bu sĭm kring. Lah ueh dăn he gŭ, he răk jêh trong tơm dơh. Mrô ngoai gâp sĭt lah ueh ma Brah Ndu, lah ueh ma lĕ rngôch oh mon phung chroh. Gâp mĭn lah jê̆t mông dơh, mông saơ nê. He tâm lah ndrăng he nơm. Lah sĭt mông n'gul ta mâk lăp nê, jêng tât jê̆t mông bu ta. Lah jê̆t mông nê, nê ngai jê̆t mông n'gul ma tât. Thì he mĭn lah mâu geh nê. Thì cố gắng cảm ơn Chúa, Chúa cho chúng ta sáng hôm nay thì là ngày anh em một tuần, một năm làm việc rất là mệt mỏi. Thì ngày hôm nay chúng ta đến đây để cùng nhau cảm tạ Chúa. Thì tâm thứ năm he lah kan. Thì hŏt rah lĕ trơ kênh ngăn, ta ƀă he kƀah nau lah kan. Ta ƀă he đŏng. Jêh ri geh ntŭk lah kan. Thì ƀă he đŏng tâm du năm aơ geh nau tât jêr âk ntil. Jêh ri ôi a lĕ, khân may mâu lĕ, nâm bu jêl nau lah ueh ma Kôranh Brah. Nau Brah Ndu ăn ma he nti gay ma nau nuih ngih Brah he, phung chroh he tâm ôi aơ. Khlay ngăn ngên nau Kôranh Brah lah ta. Nhhơr hŏm nau tâm rnê jêng ndơ ƀư brah ma Brah Ndu. Nê yơh jêng bu nhhơr hŏm nau tâm rnê jêng ndơ ƀư brah ma Brah Ndu nơm. Nau nây jêng bu, nâm bu mâm bơh, he nhhơr ndơ ƀư nau lah ueh ma Kôranh Brah. Lah ôh he rêh hŏng. Rêh, he lah rêh hŏng. Rêh, vân ma rêh hŏng bu nơm he lah nê, rêh mâu geh du ntil ôh jêng, nsoih ngăn. Chroh mâu geh ta chroh lĕ, ƀŭn mâu geh ƀŭn lĕ, jêh ri bĭch măng mâu geh ndu sơm lĕ, nâm bu nê bu lah rêh hŏng. Arnya lah chroh, ƀiă tâm păng mâu geh du ntil nau lah ueh ma Kôranh Brah ôh, nâm bu nê jêng bu nơm lah nau rêh hŏng. Tức là dần thì là chúng ta chỉ sống như vậy thôi, không có làm cái gì hết, không có một lời để cảm tạ Chúa. Dù Chúa cho mình bình an, dù Chúa cho mình như thế nào trong một năm thì chúng ta cũng sống như vậy thôi. Thì tại sao như vậy? Bởi vì ngày hôm nay chúng ta ngồi lại với nhau thì chúng ta cùng nhau cảm tạ Chúa. Chúa đã gìn giữ và chăm sóc ông bà anh chị em trong 11 tháng năm nay. Lah ueh ma Kôranh Brah hôm ngăn ngên mâm bơh nau lah ueh. Khân may saơ đŏng pa jao, pa ma, pa năp, pa ngơi khân may nau ji Covid. Trên thế giới ngày hôm nay bị bệnh Covid. Có người mất cha, có người mất mẹ, có người mất con. Geh nuyh roh mĭk, geh nuyh roh mbơ̆, geh nuyh roh ah nô. Mông a đŏng he văch ta năp Kôranh Brah. Khă tơlah roh tâm rnglay săk ăn he maak tâm Kôranh Brah. Khă tơlah roh tâm rnglay săk ăn he tâm rnê ma Brah Ndu. Ndơ neh ntu aơ. He knŏng ƀă lăp dơm. Thế giới mà chúng ta đang sống ngày hôm nay, dù chúng ta có gì, được cái gì, nổi tiếng cái gì, giàu sang cái gì, chỉ là tạm bợ. Lĕ ndơ he geh nây jêng bu ƀă lăp dơm. Bôk nau he nti tâm pă ôi a đŏng. Tâm rnê hŏm ma Brah Ndu. Hãy cảm tạ Đức Chúa Trời. Lah ueh ma Kôranh Brah hôm ngăn ngên. Mâm nau he lah ueh. Gâp oh nur oh nô he lah ueh ma Kôranh Brah. Gâp tât tâm bri Mi, tât năm aơ nâm bu 17 năm. Tâm 17 năm, năm gâp tât ta ăn năm bre rvăn rmeh puăn khay pham. Jêh ri knŏng gâp du huê. Gâp mĭn lah gâp mâu blao đŏng, ay sămƀŭt Sămra gay ma ƀâo lăch rnăk sa, ur kon, tât ta, gay ma maak ndrel ma oh nô. Gay ma maak ndrel kơt rnăk sa ê. Ê gâp knŏng jao ma Kôranh Brah. Gay aƀă đŏng tât ta đŏng. Dôl mông tât ta aƀă aƀă jê̆ hŏ. Aƀă mâu gĭt ndâk ndeh plư, năng ai aƀaơ khân ih geh lăk geh kan, khân ih geh ngih geh vâl, khân ih geh rnăk sa, geh kon sai. Nây jêng nau he tâm nây lah ueh ma Kôranh Brah. Chúng ta không ngờ chúng ta ngày hôm nay được thành công. Trong gia đình chúng ta được có nhà, trong gia đình chúng ta được có xe, trong gia đình chúng ta được có công ăn việc làm. Đó là điều chúng ta cảm tạ Chúa. Thì he đŏng geh ndơ sông sa bông sa ong mut. He uănh ndơ nây jêng dơm dăm. Chúng ta coi cái điều chúng ta có, cơm ăn áo mặc, chúng ta thấy những gì chúng ta có, nhà có xe, cái chuyện đó rất là bình thường ở nước Mỹ. Nhưng mà ở Việt Nam, anh em so sánh, họ rất là thiếu thốn. Yor ri he tâm nây lah ueh ma Kôranh Brah. Rnôk kăl e he tât tâm bri Mi a, trong hăn mâu gĭt đŏng. Jêh ri nchuăt ndeh mâu gĭt đŏng. Răm ran jơn kan mâu lah. Có thể anh em đến nước Mỹ có rất là sợ hãi. Lái xe cũng không biết, có thể mình nhờ anh em trước để mà giúp mình tập lái. Ngày hôm nay anh em đi đâu cũng được. Đó là điều chúng ta cảm tạ Chúa. Mông a he mâu tin lô nau tâm nây ma lah ueh ma Kôranh Brah. Chúng ta cảm tạ Chúa không những gì chúng ta có, những gì chúng ta đã sử dụng ngày hôm nay. Nau he tâm nây ma Kôranh Brah, mâu knŏng he lah ueh ma Kôranh Brah ndơ gâp geh dơm mâu. Yor tâm nây hŏ ma Kôranh Brah, nau gâp ŭch ăn a lĕ jêng nau tâm nây ma Kôranh Brah tâm du pông nau rêh he. Chúng ta cảm tạ Chúa, hãy cảm tạ Đức Chúa Trời, bởi vì Ngài là đấng chăn giữ, chăm sóc chúng ta. Đó là điều chúng ta luôn cảm tạ Chúa điều đó. Tâm du sŭt nau Brah Ndu ngơi lah a. He tâm nây ma Brah Ndu, tâm nây hŏ ma Brah Ndu, yor nau păng mât mơh. Kơt tâm năm bơh ngơi, năm 2020, hội thánh chúng ta ai cũng bị Covid hết. Nhưng mà cảm ơn Chúa, Chúa cho mình được bình an qua hai năm 2021. Rnăk sa ngih Brah he păng đơ̆ ôi nau jêng Covid. Lah ueh ma Kôranh Brah, he say tâm nây lah ueh Brah Ndu yor nau păng mât mơh. Nau păng chiă uănh, nau păng kăp kơl, nau păng têk ndring, nau păng krum mât. Yor lah Kôranh Brah jêng nơm rmăk chiă uănh khân ay may jêh ri gâp rlau ma ur chiă uănh sai, rlau ma sai chiă uănh ur, rlau ma mê̆ mbơ̆ mât mbơ̆ oh kon. Chúa chăn giữ chúng ta hơn người chồng chăn giữ người vợ. Chúa chăn giữ chúng ta hơn người vợ có thể giữ chồng mình. Chúa chăn giữ chúng ta hơn người cha, người mẹ chăm sóc con mình. Đây là điều chúng ta cảm tạ Chúa đó, bởi vì Ngài luôn chăm sóc chúng ta. Du sŭt nau Brah Ndu ngơi nchih ta. Brah Yêhôva jêng nơm chiă uănh gâp, gâp mâu pưt mpa ôh. Tâm nau Bunong lah kơt nê. Nau Yuăn thì là Đức Giê-hô-va là đấng chăn giữ tôi, tôi sẽ chẳng thiếu thốn gì. Brah Ndu jêng nơm chiă uănh he. Păng chiă uănh nây, păng mâu knŏng chiă uănh mât. Ƀiălah păng chiă uănh he so sa lăng jăn. Păng chiă uănh he ngăch prăl. Păng chiă uănh he ăn n'hâm he nsôr. Păng chiă uănh he kla kăp lĕ nau tuh kŏ. Chúa chăn giữ chúng ta không những giống như người mẹ chăn giữ con mình cho ăn, cho bú, còn hơn cái đó nữa, Chúa cho mình những gì mình không thể thấy được. Kôranh Brah ăn ma he ndơ he mâu gĭt say. Ma ndơ he i mâu gĭt say. N'hâm he nsôr. Không khí chúng ta đang thở ngày hôm nay, Chúa cho chúng ta thở không khí của Ngài. Yor ri nar aơ he lah ueh ma Kôranh, mâu geh du ntil thiu kơpah ôh. Dăn Brah Ndu kơl ngih Brah he. Ăn dơi gĭt tâm nây lah ueh ma Kôranh Brah. Trong nau Brah Ơm, kô̆ 103 trong prăm. Păng ăn bâr gâp sa kah âk ntil ndơ, gay ăn n'hâm suan gâp dơi jêng katang nâm bu sĭm kring. Tâm nau rklaih Bunong hê nê, jêng mâu geh ôi nâm bu klang gơm. Klang mâu dơi jêng klang, yơn dơi lah phượng hoàng. Nê jêng bu hê Bunong ôp kring, mâu dơi klang ôh. Jêng phượng hoàng. Phượng hoàng nê mâu sĭm kring. Kring kar kiăng nê. Nâm bu nar aơ Kôranh Brah mât hê ăn bâr hê sa kah. Geh đŏng hê vay lah. Oh kon hê mâu lah hê, hê nơm lah hê nơm. Gâp dâk ôi mâu ŭch sa. Gâp vay lah mâu ŭch sa. Lah sa hôm, ơm sa ôi mâu kah. Gâp êng. Gâp lah ơm dâk ôi pô mâu mât. Sŏk piăng dak, nkhŭt sa. Gâp mâu khăch piăng trao ôh jêng. Ơm ôi dâk bĭch, hăn kan ê lor sa, nkhŭt piăng dak. Sa ri ueh tâm săk. Nê ueh. Geh đŏng ma ba oh nô hê. Sa săch. Yor lah mâm ƀư? Yor bâr hê mâu kah. Bâr hê mâu ueh. Ơm sa geh năng ai dŭ nar. Măng mâu ŭch sa dơi đŏng. Nar aơ oh nô, oh nô. Nau Kôranh Brah mât ma hê tơlah bâr hê mâu kah, Kôranh Brah ăn sa âk ntil ndơ kah. Mâm ƀư gay ma ăn săk jăn hê ngăch prăl. Tơlah ăn săk jăn hê ôr. Tơlah ăn săk jăn hê rgênh. Tơlah ăn săk jăn hê mâu ngăch. Moh ndơ hê dơi ƀư ndơ ăn ri, mâu yach ôh, mpeh jay ăt mâu yach đŏng, tho ndơ klah ăt mâu nănh pah dak đŏng, jêh ri mâm ƀư, gay ma kơl kon sai lăk kan tơ ăn ri mâu dơi đŏng, knŏng sai hê dơm kan, mâu lah ur hê dơm. Ri nar aơ oh nô, oh nô Kôranh Brah ăn hê sa kah bĭch hăk. Lah hê mâu geh ôh sa kah bĭch hăk. Jêh ri âk nau mâu ueh tâm hê. Jêh nar aơ oh nô, oh nô Kôranh Brah mât hê. Ăn hê jêng katang nâm bu sĭm kring mpăr prêh lơ. Nar aơ nâm bu hê mĭn lah. Khân ay may jêh ri gâp mâu lah hê tâm mât tâm rngai. Mâu lah tâm kuăl. Mâu lah tâm chiă uănh năng ai kơpah đŏng. Mông sa êng, ur êng, mông kon êng, mĭn mbơ̆ êng, năng ai kon hê sa mâu lah mông. Biă Kôranh Brah khă tơlah khân ih bĭch, khă tơlah khân ih hăn, n'gul măng, jêh ri khân ih bu mâu dêch ta khân ih, biă Kôranh Brah ăt mât mơh chiă uănh hê. Păng mâu chalak hê jêng kon đơi. Nây yơh jêng Kôranh Brah hê, nơm mât mơh hê, nơm chiă uănh hê, păng mâu bĭch, păng mâu lăng săk ôh. Tâm du sŭt nau prao ơm kô 127. Trong ngoai tât lĕ ni uănh ta nây. Lah ueh ma Kôranh Brah đŏng hê hăn kơl bar. Tâm nây hŏm ma Brah Ndu. Tâm lĕ nau tât. Tâm nau Brah Ndu ngơi lah ta. Lơ ta rngot vay ôh, ƀiălah tâm lĕ ntil jŏng hŏm ma nau mbơh sơm. Nau vah vơi jêh ri nau tâm nây. Mpơl hŏm lĕ nau khân may dăn ma Brah Ndu. Tâm nây lah ueh ma Brah Ndu, hê sa ta. Tâm lĕ nau tât. Lĕ nau jêr. Lĕ nau rngot. Lĕ nau ueh, lĕ nau rŭng răng. Yah Kôranh Brah nơm ăn hê geh nau tât, gay ma hê gĭt moh nau hê mra ƀư ôi tay. Kôranh Brah hê geh nau ăn hê kơpah, gay ma hê gĭt lăk kan. Kôranh Brah ăn hê geh nau chih, prah. Kơt kri duh kŏp, ƀiă ăn gay ma hê geh nau kachăt. Lơn tâm nau ri jêng hê jêng nơh. Nau ri, yôp nau tât, ta rlau ma hê. Ur khât kon, khât ndrôk kô, khât mhôm geh du ntil, gay ma geh nau ri knŏng yôp nơm du huê yơh ri. Ri du huê yôp đŏng mâu knŏng ri săk ueh, jăn ueh ôh. Tâm păng lŏ geh toh jăk. Ŏk sa, bu aơ mưch, bu ri mưch, sŏk măng, nhêk, long, nê kuach, i jăt, mhôp lŏ kuach ma ti. Mâm ƀư, i ur pa lah. Nê lah chroh lah Kôranh Brah lah mê. Ntơlơi Kôranh Brah gưi saơ bu êng, mâu chroh, mâu rbŭn, so săk lăng jăn ngăch pral. Mâm ƀư. Che yơh phe ba chalad Kôranh Brah đŏng mơh. Păng mâu chalad Kôranh Brah. Tâm rnê hŏm ma Brah Ndu tâm lĕ nau tât. Nar aơ khân ay may jêh ri gâp so săk lăng jăn đăp mpăn ôi ta khân ay may jêh ri gâp chih prah duh kop jâk jêr uh ah rŭng răng âk ntil ya ăn khân ay may jêh ri gâp nhôt nâp nau tâm rnê ma Kôranh Brah, Kôranh Brah mâu chalad khân ay may jêh ri gâp ôh. Kha tơlah bu êng chalad he, kha tơlah bu êng mâu uănh he, kha tơlah bu êng mâu chơmot he, kha tơlah bu êng jêh ri uănh he mâu jêng khlay Kôranh Brah Ndu mbơ̆ mâu chalad khân ay may jêh ri gâp jêng dơm dam. Lah ueh ma Kôranh Brah, knŏng Kôranh Brah đă ta. Trong hôm nau mbơh sơm, chúng ta hãy dùng lời cầu nguyện nài xin và tạ ơn dù bất cứ điều gì xảy ra trên đời này. Ngày hôm nay chúng ta có thể ngồi ở đây. Ngày hôm nay chúng ta có thể ngồi với nhau và ăn uống với nhau, vui vẻ với nhau. Nhưng đêm nay chúng ta như thế nào thì chúng ta luôn cảm tạ Chúa. Đó là điều chúng ta khích lệ ngày hôm nay. Nây jêng nau he tâm pah nau Brah Ndu ngơi lah ta ndô sôt Yakơ. Ăn hơrăk ndrel ndô sôt Yakơ, nkô̆ 5 trong 13. Ngơi Brah. Amen. Tâm khân may geh lĕ bunuyh dơn nau jêr. Nơm nây mbơh sơm hŏ. Knŏng Kôranh Brah đă he mbơh sơm. Păng lah đŏng geh lĕ bunuyh maak răm. Mprơ hŏm tâm rnê ma Kôranh Brah. Mphung geh nau jêr, Kôranh Brah đă he mbơh sơm. Mphung i lĕ maak jêh, mâm Kôranh Brah lah đŏng. Ƀa đă mprơ tâm rnê ma Kôranh Brah nơm. He ta đŏng ơ nô rau nô, geh nau jâk jêr, ma he nkoch, kơl mbơh sơm ma gâp ơ, lah he bi lơ ngơi ăn, lah he bi dâng nê, i kơl mbơh sơm ma anh. Kơl mbơh sơm ma rnăk sa anh. Lah he bi lơ nê kơl mbơh sơm ma rnăk sa gâp. Lah đeh lah ngơi kơho nê, mê hŏ yang ma anh in mê, gia đình anh ở Prang mê. Mê bap anh ta ƀon nau geh ji gơ mê, lo si snŭm. Ji nŭm bu nar a geh nau ji, ma he tâm nkoch tâm mbơh. Bi he ôi sanar i so săk lăng jăn. Mâm ƀư. Kôranh Brah lah ta đŏng geh lĕ bunuyh maak răm. Mâm nau păng lah đŏng. Mprơ hŏm tâm rnê ma Kôranh Brah. Lơ ma maak răm, lơ ma so săk lăng jăn. He lơ đŏng ma tâm rnê ma Brah Ndu ma nau mprơ. Lah ôh he lĕ cheng bình oxy ma dâng he tâm rnê ma Kôranh Brah. Mông he aơ he lĕ bĭch chapâl tâm sưng nê. Jêh ndŭl ăt bu tơh đŏng i ndơ i jêh ndŭl. Hăn jay dak, hăn ji, hăn pôl peh. Bu ndrêh đŏng dâng dơi hăn. Mông he nê mhôm găl. Nau he mra săn. Ơ nô rau nô. Lah geh nau jêr, Kôranh Brah đă mbơh sơm. Tơlah bunuyh he phung chrah he maak, Kôranh Brah đă he mprơ ma Kôranh Brah âk lơn. Âk lơn. Mâu knŏng lah nar Thanksgiving a dơ mâu he văch ta he tâm rnê ma Brah Ndu. Không những ngày lễ tạ ơn này chúng ta đến hội thánh để chúng ta cảm tạ Chúa, nhưng mỗi ngày. Mỗi ngày khi chúng ta còn sức khỏe, khi chúng ta còn mạnh khỏe, khi chúng ta còn, tức là đi đâu được, làm gì cũng được hết. Giờ này chúng ta không để dành thời giờ đó cho mình, nhưng chúng ta hãy vui mừng, hãy hát ngợi khen Đức Chúa Trời. Hãy hăn gưl pe. Tâm rnê hŏm ma Brah Ndu. Tâm rnê hŏm ma Brah Ndu ba bơ. Ba bơ, ơ nô rau nô. Nau Kôranh Brah lah, ma mi nau Kôranh Brah lah, nau bu nau lah, ba bơ. Ơ huêng gâp, tâm rnê hŏm ma Brah Yêhôva, lơi kuêl ôh lĕ ntil nau ueh păng ăn. Hỡi linh hồn ta, hãy ngợi khen Đức Giê-hô-va, chớ quên các ân huệ của Ngài. Nau Bunong lah: lơi chuêl ôh lĕ ntil nau ueh Păng ăn. Nau nây yơh, Kôranh Brah ăn ma he nau ueh. Jêh nau rêh jêng mpôl phung chroh he tâm rnê ma Kôranh Brah ba ƀơ. Mâu ôh he nơm bu sŏ sa lăng jăn kơt jŏng lah ndơ ma he lah ueh ma Kôranh Brah. Mâu ôh tât he geh nau ji ma dâng he đă oh nô mpôl phung chroh. Kơt mâu sŏ. Nau rêh jêng he ơm i tâm săk ri. Ơm lah ueh tâm rnê ma Kôranh Brah. Ba ƀơ du phung nau rêh he. Du phung nau rêh lah dâng chuêl. Lah dâng chuêl ôh nơm bu lĕ ndơ bu ăn. Kơt Mi dê. Gâp hăn nây dô ni nau păng lah rai. Păng hăn ăn ndơ ma bu năk sa. Jêh ri păng lah ma gâp: John, why he not say thank you to me? I want to say thank you. That's not it. Knŏng gâp ŭch lah, păng lah ma gâp lah ueh gâp hơi, gâp ma jêh. Ri nau păng ŭch. Mâm i Brah Ndu he, i nơm mât mơh, i nơm chiă uănh, i nơm kăp kơl he ngăm suan, nơm bu nau rêh jêng, i nau lah kan, dôl mông he gŭ ngao prao sa jêh rêh jêng, he dâng lah, hôm he, he săk rngal kơt dâng lah he blau njrăng. I măng he bĭch đŏng. Tât 8, 9 mông nê bĭch krek. Mông geh nau njrăng mbu mât he nê. Mbu chiă uănh he, tâm mông he bĭch nê. He knŏng bĭch bĭch ôi nê dâk hăn kan. Yơh Kôranh Brah mâm ƀư, Păng ăn n'hâm he nsôr. Nsôr, ndar geh đŏng. Mbơi ueh geh đŏng. Mbơi geh ka geh đŏng. Mbơi geh prăk geh đŏng. Ôi ta knŏng gĭt dâk. Mbu mât he i dôl mông he i mhôm mât săk he nơm. Chúng ta chỉ biết ngủ thôi. Chúng ta không biết làm gì nữa. Trong thời giờ đó ai có thể cung cấp cái hơi thở cho chúng ta? Đó là điều Chúa nuôi mình, giữ mình. Đời sống chúng ta con cái Chúa nên cảm tạ Chúa, Đức Chúa Trời chúng ta luôn luôn. He tâm rnê ma lah ueh ma Kôranh Brah ba ƀơ. He trônh tâm tưng đŏng, nau Kôranh Brah lah. Nau tâm rnê lah ueh ma Kôranh Brah, he lah kŭn jêl. Du phung nau rêh gâp ngoai Brah. Amen. Du phung nau rêh gâp mra tâm rnê ma Brah Yêhôva. Ndah nar gâp hôm e rêh, gâp mra mprơ ma Brah Ndu gâp nar nây. Gâp đŏng he ƀư kơt nây ma mông. Ndah nar, du phung nau rêh he. Yơn lah trọn đời tôi sẽ hãy, tâm nau của Yơn là trọn đời tôi. Kẻ kể chút à. Tôi còn sống chừng nào, tôi ngợi khen Đức Giê-hô-va tôi chừng ấy. Tôi sẽ hát xướng cho Đức Giê-hô-va tôi chừng ấy. Nây jêng bu dah mông he gŭ rêh. Ăn he tâm rnê ma Brah Ndu dah mông nar nây. Lah ueh Kôranh Brah dăn ta du kơl ngih Brah he. Lah mông he bu dah mông he rêh. Dah mông he sŏ sa lăng jăn. Lah he jêh lŏng nau tâm rnê lah ueh ma Kôranh Brah. Mông a đŏng lŏng he mbuh sơm, dăn Kôranh Brah kơl ngih Brah he. Jêh ri geh phung mprơ tâm rnê ma Brah Ndu. Dăn ta du kơl ngih Brah he, phung chroh he. Du phung nar he gŭ rêh, ăn he tâm rnê ma Brah Yêhôva. Ndah nar, khân ay may jêh ri gâp gŭ rêh, ăn he mprơ ma Kôranh Brah tâm nây. He kăp iăt mpôl mprơ tâm rnê ma Kôranh Brah.